Bonghjornu. Bonghjornu. Bonghjornu, madame. Sentite. Cumu andemu? Va bè? Ça va? Va bè. Oh, Tintarella. Bonghjornu. Cumu andemu? Cumu andemu? Zia Margarita, cunnisci? L'avete vistu, eh? Cumu nò, eh? Mi face piacè. Mi face piacè. Eranu i tempi, i tempi, eh? Tempi d'una volta quessi. Mi fate un picculu piacè, poi t'attrusa, pà u vostru Natale. Viditemi, amica, allez, la mala sa fà, allez. Allez, allez, vieni, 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 Luca, allez, ti vedi la mala. Vieni. Quessu hè pà Natale. Quessu hè pà voi. Un rigalucciu di Natale. Eccu, per voi. Oh, merci. Cù piacè, eh? Venite. Per voi. Rigali. Tiens, monsieur. Eccu, unu. Tiens, quessu hè pà voi. Venite, madame. Cù piacè. Tiens, un rigalu. Quessi sò rigalucci di Natale, ùn manca micca, ùn manca micca. È queste sò di quelle chì s'occupanu di u... venite quì, venite quì, venite quì. Quessu hè pà voi. Tiens, tiens, quessu hè pà voi. È allora s'occupanu di i nostri anziani, ci hè à ringrazialli, pà tuttu u travagliu chì vo fate incù eddi. Eccu, tiens. È aspetta, di bon'annu. Tiens, quessu hè pà voi, perchè site picculi anghjuli, chì avete u meritu di fà ciò chì vo fate, cioè di là, eh? Merci. È s'è un ghjornu m'affaccu quì, o cusì saraghju bè servutu. Merci. Allez, quì, quì, pà i grandi, eiu ùn aghju più cundanza, allora sapete, mi piace quandu hè di moda, eh. Dopu spartiti voi, eh? Voilà, quessu hè pà voi. È passate un bon Natale, soprattuttu. Allora, iè, avemu à cantà.